Se dó mɔ gbɛ. Mawuxó, lǒ, xó lómílómí. Dɔn zinkpo towe. Jínjɔ́n ayǐ fɛɛ. Se dó mɔ gbɛ. Mawuxó xlá gbɛ jí dó fɔngbe mɛ. Lulu nɔví fɛlɛ, kɛnbɛ nɔ gbo kpo nyi do yɔ tɔn nɔ anu anu mɔ nɔví fɛlɛ, kɛnbɛ nɔ gbo kpo nyi do yɔ tɔn nu. É ɖo mɔ̌. Dóo nú mi ɖo Se dó mɔ gbɛ sín agbasá. Hwetɛ́hu Hunsa nyǐkɔ́ ce nɛ́, bɔ é kó lín kpɛɖé din, xwe ko yi 2 mɔ̌ alǒ ɖibla yi 3 mɔ̌ din bɔ xó e wú dɛɛn ɖo adɔ̌kéjénúgbɛ ɔ́ mɔ̌ jí ɖo atɛ lɛ́ɛ jí tɛnmɛ tɛnmɛ. Bɔ é nyí ɖɔ lé, mɛ e nɔ ɖo nǔ wlán dó Mawuxówéma ɔ́ wú wɛ lɛ́ɛ ɔ́, yě jɛ nǔ wlán kpé jí, bó ɖɔ lé Mawuxówéma ɔ́ lé adingban tɔn wá sukpɔ́. Lée é ka ɖo nǔ bǐ ɖɔ wɛ din é ɔ́, xwe ko yi 3000 mɔ̌ din bɔ è ɖo adingban ɖó nú mǐ wɛ é ɔ́, lé nukún mǐtɔn hun lo. Xó énɛ́ flín mì xó ɖokpó ɖo Mawuxówéma ɔ́ mɛ ɖo Jǎan sín wěma ta 9gɔ́ ɔ́ mɛ. Ée Jezu hun nukún nú nukúntíntɔ́nnɔ é ɔ́, Jezu ɖɔ lé émí wá gbɛ ɔ́ mɛ fí bónú hwɛdídá ɖé. Lé mɛ e sín nukún ɖo te lɛ́ɛ ɔ́, è nǎ va nukún, bɔ mɛ e va nukún lɛ́ɛ ɔ́, è nǎ mɔ nukúnnú. Falizyɛ́n lɛ́ɛ wá yi gɔ̌n tɔn lo kanbyɔ́ ɛ bó ɖɔ lé: Mɛ̌si, mǐ lɔmɔ̌ ɖo nukúntíntɔ́nnɔ lɛ́ɛ mɛ wɛ a? Bɔ Jezu ɖɔ lé: Ényí nukún wɛ mi ko tɔ́n, nǔ énɛ́ ma ná wá kpɔ́n te ǎ. Ée mi ɖɔ lé nukún émítɔn ɖo te ɔ́, é wɛ zɔ́n bɔ mi wá kú dó hwɛ mitɔn lɛ́ɛ mɛ. Hǔn mɛ lɛ́ɛ yě fɔ́n gǔ lolo ɖɔ lé émí mɔ nukúnnú lo. Lé Mawuxówéma nɔ ɖó adingban dín. Lé è ɖɔ lé Kayɛ́n xó fí é ɔ́ lé, Kayɛ́n sɔ́ asi ɔ́, fí é ka ba asi ɔ́ sín é jí lé, é kpódó Abɛ́li kpó Adámu kpódó Ɛ́va kpó jɛ́n ká gbɛ ɔ́ mɛ ǎ é jí. Bɔ din è ka ɖɔ lé Kayɛ́n da asi, lé fí e jɛ́n é ka ba asi tɔn sín é jí. Mɛ ɖě lɛ́ɛ yi káká bó ɖɔ lé è ɖɔ lé é yi tɔ́n ɖo Nǒdi tomɛ, lé tomɛ ɔ́ lé gbɛtɔ́ wɛ nɔ nɔ dɔ̌n, lé gbɛtɔ́ toto ɖě ká dɔ̌n bɔ é ká yi to dɔ̌n é ɔ́, fítɛ́ mɛ énɛ́ lɛ́ɛ ka gosín é jí? Ɖěvo ɔ́, Mawuxówéma ɖé sɔ́ lé è nǎ ví hlɔn Kayɛ́n tɔn ɔ́, gbɛtɔ́ tɛ́nwe wɛ è nǎ hu. Gbɛtɔ́ tɛ́nwe lɛ́ɛ ɔ́, fítɛ́ wɛ è ka nǎ ba gbɛtɔ́ tɛ́nwe lɛ́ɛ sín é jí? Lé adingban Mawuxówéma tɔn lɛ́ɛ ɔ́, yě kɛ́ɖɛ́ nɛ́. Nǔ e ma ko nɔ da ayihún ǎ ɔ́, é nɔ da ayihún ǎ. Mɛ ɖěvo lɛ́ɛ tíin ɔ́, amlɔdɔ́tɔ́ blótɔ́ wɛ è nyí. Nǔ e mǐ jló ná ɖɔ ɖo fí ɔ́, é sixú fɔ́n yě ǎ, ɖó mɛ e ma ɖo amlɔ dɔ́ wɛ ǎ bó ka myɔ nukún ɔ́, ná fɔ́n ɛ sín amlɔ mɛ ɔ́ wǔ jɛ́n vɛ́. Hǔn xó mǐtɔn e ɖɔ gbé mǐ ja din ɔ́, é kan mɛ énɛ́ lɛ́ɛ ǎ. Mɛ e nɔ wá yi tɔ́n jɛ nǔwlán yětɔn lɛ́ɛ jí bó ɖɔ: Haan, yě hun mɔ̌ wɛ ɖ'ayǐ a? Abájɔ, lɛ̌ngbɔ́kplátɔ́ ce kpódó mɔpɛ́ɛ ce kpó ɔ́, yě ma nɔ ɖɔ xó énɛ́ lɛ́ɛ nú mǐ ɖ'ayǐ ǎ. Yovó lɛ́ɛ blɛ́ mǐ dín hǔn, yě blɛ́ mǐ dín. O, din wɛ a mɔ nukúnnú ɔ́ ɖíe. Din wɛ a tɔ́n nukún ɔ́ ɖíe. Ɖó Mawuxówéma ɔ́ ko ɖɔ nú mǐ xóxó ɖ'ayǐ bó ɖɔ lé nǔ ɖěbǔ kún tíin bó nyí nǔ yɔ̌yɔ́ gbɛ mɛ fí ó. Xwe ko yi 3000 din ɖíe, bɔ Mawuxówéma ɔ́ ko te. Hǔn mɛ ɖěbǔ mɔ nǔ énɛ́ kpɔ́n gbeɖé ǎ, bɔ mi ná nyí mɛ nukɔntɔn e mɔ din ɔ́, mi ɖe go kpo hwɛ̌. Mǐ ná byɔ́ Mawuxówéma ɔ́ mɛ, bó nɔ́ kpɔ́n Bǐbɛ́mɛ sín wěma ɔ́, ta tɔn 4gɔ́, bɛ́ sín xixamɛ 14gɔ́ sɔ́ yi 17gɔ́. É wɛ è ɖɔ xó énɛ́ ɖe; è ɖɔ Kayɛ́n sín xó ɖe. Kayɛ́n hu Abɛ́li e nyí nɔví tɔn é. Nǔ nukɔntɔn e mǐ mɔ ɔ́, Mawu ɖó hwɛ n'i, lo ɖɔ lé ayǐkúngban ɔ́, é kún sɔ́ ná nɔ ná nǔ jɔ nǔ ɖé ó, bɔ é ná ɖo yiyi wɛ. A nya mì sín nukún towe mɛ, bɔ din ɔ́ nú un ɖo yiyi wɛ ɔ́, mɛɖé mɔ mì din ɔ́, mɛ ɔ́ ná hu mì. Mawu ɖɔ: Éeǒ, ényí mɛɖé hu we ɔ́, mɛ tɛ́nwe wɛ è nǎ hu bó ná dó ví hlɔn towe ná. Bɔ Mawu sɔ́ wuntun ɖokpó dó jǐ tɔn bónú ɖɔ lé mɛɖé mɔ ɛ ɔ́, mɛ ɔ́ ní ma hu i ó. Énɛ́ gúdo ɔ́, mǐ wá mɔ ɖɔ lé Kayɛ́n ɔ́, é jɛ kpɔ́ xá asi tɔn. Cóbónú mǐ ka ná mɔ énɛ́ ɔ́, mǐ mɔ ɖɔ lé Kayɛ́n yi cí Nǒdi tomɛ, alǒ Nǒdi yíkúngban jí ɖi lě e Mawuxówéma ɔ́ ɖɔ gbɔn é. Bɔ è wá ɖɔ lé Kayɛ́n jɛ kpɔ́ xá asi tɔn, bɔ yě ja vǐ ná ji gbé ɔ́, yě ji Enɔ́ki. Xó e Mawuxówéma ɖɔ nú mǐ ɖo fí kléwún énɛ́ ɖěe un ɖɔ wá yi din ɔ́ nɛ́. Bɔ nǔkanbyɔ́ ɔ́ wɛ nyí ɖɔ lé: Fí étɛ́ wɛ Kayɛ́n ka ba asi tɔn sín ají? Ɖo Bǐbɛ́mɛ sín wěma ɔ́, ta tɔn 5gɔ́ ɔ́, xixamɛ 4gɔ́ ɔ́ mɛ dɔ̌n ɔ́, è ɖɔ lé: Kayɛ́n sín tɔ́ e nyí Adámu é ɔ́, é ɖó vǐ súnnu, lobo lɛ́ ɖó vǐ nyɔ̌nu. Ényí Mawuxówéma ɔ́ ko ɖɔ nú mǐ ɖɔ lé vǐ súnnu kɛ́ɖɛ́ wɛ é ɖó ɔ́, énɛ́ ɔ́, mɛ e ɖo xó ɖɔ wɛ din lɛ́ɛ ɔ́, hwɛ yětɔn hɛn é ná jɔ. È ka ɖɔ é ɖó vǐ súnnu, bó ɖó vǐ nyɔ̌nu. É kpé ǎ. Bǐbɛ́mɛ sín wěma ta 5gɔ́ ɔ́ mɛ ɖokpó ɔ́, è lɛ́ vɔ́ tínmɛ nú mǐ ɖɔ lé: Adámu ɔ́, é ji vǐ atɔngɔ́ ɔ́. Vǐ atɔngɔ́ wɛ mɛ lɛ́ɛ nɔ vɛdó. Amɔ̌ vǐ atɔngɔ́ e xó wɛ è ɖɔ é ɔ́ nɛ́. É wɛ nyí Sɛ́ti. Sɛ́ti énɛ́ e Adámu ji é ɔ́, Sɛ́ti ɔ́, Adámu ɖó xwe 130 bó ji Sɛ́ti. Bɔ énɛ́ gúdo ɔ́, Adámu lɛ́ wá nɔ gbɛ nú xwe 800. Bɔ xwe tɔn e é bló ɖo gbɛ ɔ́ mɛ bǐ xwíí bló xwe 930. Ényí ɖɔ lé nyɔ̌nu ɖé tíin, bɔ súnnu ná sɛkpɔ́ ɛ bɔ kɛ́n ná jɛ wǔtu tɔn ɔ́, é hwe bǐ ɔ́, é ná ɖó xwe 14. Súnnu ɖé tíin, bónú é sɛkpɔ́ nyɔ̌nu ɔ́, kɛ́n ná jɛ wǔtu tɔn ɔ́, énɛ́ ɔ́, súnnu é hwe bǐ ɔ́, é ná ɖó xwe 14, xwe 13. Hwe lɛ́ɛ nu tɔn ɔ́, é nɔ wá yi do kpɛɖé hú gǎn mɔ̌, amɔ̌ xwe lɛ́ɛ jɛ́n nɛ́. Adámu kpó Ɛvu kpó ɔ́, yědɛɛ lɛ́ɛ ka nɔ yɔkpɔ́vú mɛ ǎ. Ɖěe Mawu ja yě ná dá gbé ɔ́, é dá yě jɔ̌ɔn, bɔ yě ko nyí mɛxó jǐ kpó aɖǔ kpó lɛ́ɛ wɛ. Hǔn, è dá yě égbé ɔ́, sɔ ɔ́, yě hɛn yě ná jɛ kpɔ́, bɔ sun 9 gúdo ɔ́, yě hɛn yě ná ji vǐ yětɔn nukɔntɔn ɔ́, nǔ ɖě gbɛ́ ǎ. Mawuxó ɔ́ ɖɔ mɔ̌ nú mǐ ǎ. Amɔ̌, nǔ ɖě gbɛ́ ǎ. É ɖo nyǐnyí wɛ ɖɔ lé Adámu kpódó Ɛvu kpó ɔ́, yě ná ko ɖo vǐ ji wɛ din ɔ́, hwenu e yě wá ɖo Sɛ́ti ji wɛ ɔ́ ɖɔ un ɖe mɛ. Yě ná ko ɖo vǐ ji wɛ din ɔ́, nǔ énɛ́ ná ko ɖo xwe 129 mɔ̌ bló wɛ ɖé. Yě ka lɛ́ vɔ́ ɖó xwe 800 ɖo nukɔn yětɔn. Mɔ̌ ɖokpó ɔ́, ɖo Bǐbɛ́mɛ sín wěma ɔ́ mɛ, ta tɔn 4gɔ́ ɔ́ mɛ dɔ̌n ɔ́, ée è ɖɔ lé Kayɛ́n yi Nɔ̌di to mɛ, bó wá ɖɔ Kayɛ́n jɛ kpɔ́ xá asi tɔn é ɔ́, è ɖɔ nú mǐ hwenu e Kayɛ́n da asi tɔn ɔ́ ǎ. È ka lɛ́ ɖɔ nú mǐ ɖɔ dɔ̌n jɛ́n wɛ é jɛ kpɔ́ xá asi tɔn ɖe ǎ. È ɖɔ nú mǐ kpowun ɖɔ é jɛ kpɔ́ xá asi tɔn. Fí é ka ba asi ɔ́ sín? Nǔ e ɖɔ un ɖe ka jɛ din ɔ́, mi ná ko jɛ kinkanbyɔ́ miɖée jí ɖɔ lé: Nya énɛ́ ɔ́, tɛ́ ɖɔ gbé wɛ é ka jǎwe? Kayɛ́n dɔ́ nɔví tɔn gɔ́n ɖɔ gbé wɛ é ka jǎwe a? Éǒ, nǎ ɖɔ gbé wɛ un ja ǎ mɛ, un ko ɖɔ. Ɖó hwe énɛ́ ɔ́ nu ɔ́, yě sukpɔ́ ɖo ayǐkúngban ɔ́ jí ǎ. Hǔn tɔ́ ɖokpó ɔ́ nɔ ɖokpó ɔ́ sín vǐ hɛn ɔ́, yě ná da yěɖée fɛɛ, bɔ nǔ ɖě ɖo kú bó ná kanbyɔ́ wɛ, è nǐ ka gbɛ bó ná kanbyɔ́ wɛ ǎ. Mɔ̌ ɖokpó ɔ́, è ɖɔ lé, mɛ ɖěbǔ tunwun nú Abɛ́li ɔ́, é ko da asi hwɛ̌ cóbɔ è hu i ǎ; mɛ ɖěbǔ ka tunwun nú Kayɛ́n ɔ́ lɔ ko da asi có ɖo mɛhutɔ́ nyí wɛ ǎ; mɛ ɖěbǔ ka tunwun nú mɛ, nǔ e è ka ɖɔ nú mǐ ɖɔ lé Adámu ɖó vǐ súnnu bó ɖó vǐ nyɔ̌nu é ɔ́, bó ka ɖɔ lé, mɛ ɖě ɔ́, Kayɛ́n ɔ́, é sɛkpɔ́ asi tɔn é ɔ́, hǔn Adámu sín vǐ ɖé, alǒ vǐvú tɔn ɖé jɛ́n wɛ Kayɛ́n ná ko da. É sixú nyí nǔ ɖěvo ǎ. Din ɔ́, nú è ka ɖo tan kpin wɛ ɔ́, nǔ e ɖo tan ɔ́ mɛ ɔ́ wɛ è nɔ kpɔ́n, bó kpɔ́n ɖɔ nǔ e wá jɛ gǔdo tɔn lɛ́ɛ ɔ́, nǔ e jɛ tan ɔ́ gúdo lɛ́ɛ wɛ è nɔ kpɔ́n, bó nɔ kpɔ́n ɖɔ nǔ e ɖo tan ɔ́ mɛ lɛ́ɛ ka sɔgbe ají. Ɖo Mɛsɛ́dó lɛ́ɛ sín wěma ta 17 xixamɛ 26gɔ́ ɔ́ mɛ ɔ́, Mawuxówéma ɔ́, é tínmɛ nú mǐ bó ɖɔ lé: Adámu kpódó Ɛvu kpó jí wɛ gbɛ ɔ́ bɛ́ sín, ɖi lě Bǐbɛ́mɛ sín wěma ɔ́ ɖɔ nú mǐ gbɔn é. Hwenu e è ɖo akɔjɛwéma yɔ̌yɔ́ ɔ́ ná wlán wɛ ɔ́, è mɔ ɖɔ lé Matíe sín wěma ta nukɔntɔn ɔ́, é bɛ́ mɛ xixa sín Adámu jí kákákáká wá Jezu jí. Mǐ lɛ́ mɔ Lúki sín wěma ta 2gɔ́ ɔ́ lɔ lɛ́ vɔ́ bló nǔ ɖokpó ɔ́, bó bɛ́ sín Mali jí káká bó lɛ́ vɔ́ yi tɔ́n ɖo aga. Bɔ ényí mǐ sɔ́ Tanwéma ɔ́ akpáxwé nukɔntɔn ɔ́ sín bǐbɛ́mɛ ɔ́, mɔ̌ ɖokpó jɛ́n wɛ è lɛ́ vɔ́ zɔn mɛ lɛ́ɛ jí bó xa ɔ́ nɛ́. Nú é ma nyí nǔgbó ǎ ɔ́, è sixú xa sín dɔ̌n ǎ, ɖó nǔ e ɖɔ wɛ mɛ lɛ́ɛ nɔ ɖe ɔ́, nǔ e ɖɔ wɛ yě ɖe ɔ́, é wɛ nyí ɖɔ lé Mawuxówéma ɔ́ kún nyí nǔgbó ó. Nǔ e ɖɔ wɛ yě ɖe ɔ́, é nyí ɖɔ lé Kayɛ́n sín asi, é sín kan xo wɛ yě ɖe ǎ. Agǔ vɛ́ yɔ ɖé bɔ é xɔ to. É ɔ́ lé, é kún nyí ɖɔ lé agǔ ná só énɛ́ wú wɛ zɔ́n bɔ émí xɔ to ɔ́ mɛ ɖé, togbe ná se wú wɛ. Togbe ná se tawun. É ná ɖu agǔ hú Maxínu. Nǔ e hun zo dó yě ɔ́, è nǎ mɔ te kɔn mǎ sín nyɔ kɔn nyi Mawuxówéma ɔ́ wú. É wɛ hun zo dó yě. Un ka ɖɔ ɖo fí ɖɔ lé yě kún ná ɖó ɖuɖéjí ó, ɖó è nyɔ́ nǔ wlán, mǐ lɔ nyɔ́ wlán. È nyɔ́ xó ɖɔ, mǐ lɔ nyɔ́ xó ɖɔ. Hǔn mǐ ná ɖɔ, bó ná da xó ɔ́ dó mǐɖée lɛ́ɛ bó ná kpɔ́n. Énɛ́ ɔ́ gúdo ɔ́, mǐ ná ɖɔ ɖɔ nú mǐ sɔ́ Bǐbɛ́mɛ sín wěma ɔ́, mǐ mɔ nya ɖé bɔ é nyí Ablaxámu, bó nyí Mawu sín mɛsɛntɔ́ bɔ Mawu lɔ ɖe gbe n'i. Ablaxámu sín asi Salayíi ɖěe wá húzú Sala ɔ́, mi ka tunwun ɖɔ lé tɔ́ tɔn ví wɛ a? É ka da mɔ̌ có xó ɖě ma ɖe nɛ́, xó ɖě ko ɖe hwenɛ́nu ǎ. Hwenu e gbɛtɔ́ wá sukpɔ́ ɖo ayǐkúngban ɔ́ jí ɔ́, é wɛ Mawu wá ɖe tɔ́n ɖo Levíi ví lɛ́ɛ sín wěma ta 18gɔ́ ɔ́ mɛ ɖɔ lé: Mɛɖé kún sɔ́ ná da nɔví tɔn ó, mɛɖé kún ka sɔ́ ná da tɔ́ tɔn ví ó, mɛɖé kún sɔ́ ná da mɛ e gosín hwɛndo tɔn mɛ tlɔlɔ ɔ́ ɖě ó. Bɔ énɛ́ ɔ́, Mawu ɔ́ wɛ to ɖó mɔ̌. Bɔ mɛ ɖěvo lɛ́ɛ ɔ́, yě ɖiɖa énɛ́ ɔ́, yě nɔ ɖɔ lé Adámu sín vǐ lɛ́ɛ, yě dɔ́ yěɖée gɔ́n bɔ Mawu lɛ́ ɖɔ yě ma dɔ́ yěɖée gɔ́n ɖo dě ó, bɔ Mawuxó ɔ́, é nɔ sɔ́ ta éɖée. Ényí a ba ɖɔ ní sɔ́ ta éɖée ɔ́, é ná sɔ́ ta éɖée ɖo takáglo towe mɛ. Ɖó nǔ gbingban e ɖo taglo towe mɛ dɔ̌n é ɔ́, é wɛ ɖo we dó n'i wɛ. Nǔ e ɖo we dó nú awadakpákpá wɛ ɖo jɔhɔn mɛ ɔ́, awadakpákpá kɛ́ɖɛ́ wɛ tunwun. Nǔ gbingban e taglo towe mɛ ɔ́, we dó nú we bɔ a ɖe nɛ́ fán ɖɔ wɛ. Mawuxó ɔ́, é nyí mɛɖé gbɛ́ ǎ. Bíblu nɔ ɖɔ xó, Mawuxó nɔ ɖɔ xó bɔ a nɔ fínɛ́ nɔ ɖɔ lé daagbó émítɔn lɛ́ɛ. Hwetɛ́nu wɛ daagbó towe lɛ́ɛ ka jɔ? Ma yi ɖe go kpolo hwɛ́n wǐn ó, ɖo fínɛ́ bó bɛ̌bɛ̌ ɖɔ wɛ. A nǎ yi zo mɛ kpowun kpódó kpɛ́xixo kpó, é ka ná blá wǔ. Hǔn, nǎ dó fó xó ce ɔ́, nǎ ɖɔ: Kayɛ́n da asi ganjí fɛɛ. Nɔví tɔn ɖé, alǒ nɔví tɔn ví ɖé jɛ́n é ka ná da. Din ɔ́, è hɛn ɔ́, è nǎ lɛ́ kanbyɔ́ ɖɔ: Ɖo Bǐbɛ́mɛ sín wěma ta 4gɔ́ ɔ́ mɛ wɛ è ko ɖɔ ɖe ɖɔ lé: Kayɛ́n ɔ́, é jɛ kpɔ́ xá asi tɔn. Bɔ din ɔ́, Bǐbɛ́mɛ sín wěma ta 5gɔ́ ɔ́ mɛ wɛ è ka wá ɖɔ ɖe ɖɔ lé: Adámu kpódó Ɛvu kpó ɔ́, yě ɖó vǐ súnnu bó ɖó vǐ nyɔ̌nu. Bɔ é cí ɖɔ lé, é jɛ kpɔ́ xá asi tɔn hwɛ̌ cóbɔ è wá ɖó vǐ súnnu bó ɖó vǐ nyɔ̌nu ɖɔhun. Mɛɖé nɔ ɖɔ xó gbɔn mɔ̌ ǎ, è ɖo tan kpi wɛ ɔ́, mɛɖé nɔ kpi tan gbɔn mɔ̌ ǎ. Un hɛn ɔ́, nǎ ɖɔ ɖɔ sɛzán ɖokpó ɖíe ɔ́, alǒ azǎn atɔn ɖíe alǒ azǎn ɛnɛ ɖíe ɔ́, un yi Glazoué, bó yi kplɔ́n nǔ mɛ. Bɔ ɖěe un gosín Glazoué ɔ́, un dín bó wá Kaboua, ɖo mɛɖaxó Jijɔxo Patrice Gansou gɔ́n, bɔ mǐ wá wún yɛ élɔ́ kɔn nyi kan jí. Nú un jló ná ɖɔ xó tlɔlɔ ɔ́, un hɛn ɔ́, nǎ ɖɔ gbɔn mɔ̌. Un ka hɛn ɔ́, nǎ ɖɔ ɖɔ azǎn nabí ɖíe ɔ́, un yi Kaboua, bó xá só jí kpó mɛɖaxó Patrice Gansou kpó bɔ mǐ yí yɛ kɔn nyi kan jí. Mi ka tunwun nǔ e zɔ́n bɔ un yi dɔ̌n é a? É nyí un sɔ́ énɛ́ nu bó yi dɔ̌n wɛ ǎ, un ko wá yi Glazoué lo yi kplɔ́n nǔ mɛ, bó fó nǔkplɔ́nmɛ ɔ́ hwɛ̌ cóbó wá yi dɔ̌n. Ɖěe un ɖɔ mɔ̌ é ɔ́, nǔ nukɔntɔn e un ɖɔ é ɔ́, é wɛ jɛ gbɔn gǔdo, bɔ un ka ɖɔ ɛ jɛ nukɔn. È nɔ bló mɔ̌ ganjí ɖo tankpikpi sín ali nu. Énɛ́ ɔ́ ko nyí nǔɖé bó ko vɛ́ ǎ. Din ɔ́, mɛ ɖěvo lɛ́ɛ nɔ ɖɔ lé, Adámu ɔ́ é da asi ɖěvo bɔ asi ɔ́ nyí Lilíti, bɔ Lilíti énɛ́ ɔ́, é ka wá húzú jɛ Yɛmawé. Má ɖɔ xó ɖokpó nú mi. Ényí ɖɔ lé Mawuxówéma ɔ́ xwɛ ɖo fí ɖé ɔ́, è nɔ xwɛ ɖo fí ɔ́ wɛ. Mawuxówéma ɔ́ ɖɔ mɔ̌ nú mǐ gbeɖé ǎ; ée Mawuxówéma ɔ́ ma ko ɖɔ mɔ̌ ǎ ɔ́, é ka sɔgbe ǎ. Mɛ ce lɛ́ɛ mi, ɖi lě e mi ko se gbɔn ɖo xó ce mɛ din ɔ́, mǐ ɖo Kaboua ɖo sókan mɛ dě, bó dó ɖo yɛ élɔ́ wún kɔn nyi kan jí wɛ bɔ un ɖo só ɖé jí bɔ mi hɛn ɔ́, mi ná mɔ ɖo yɛ ɔ́ mɛ. Hǔn fí ɔ́ nɔ nyí Gogoro, é wɛ mǐ ɖe. Mɛɖaxó Jijɔxo Patrice Gansou, lɛ̌ngbɔ́kplátɔ́ ɖokpó wɛ é nyí ɖo fí; é wɛ ɖo mɔ ɔ́ jí dɔ̌n, lobo ɖo fɛn xwe dó nǔ lɛ́ɛ mɛ wɛ bɔ mi dó ɖo mimɔ mi wɛ bó gbe ce se wɛ kpódó yɛ̌yi kpó bó nɔ lé. Mi ɖó nǔɖé lo ná kanbyɔ́ mǐ ɔ́, mi hɛn ɔ́, mi ná wlán dó yɛ ɔ́ sín do fínɛ́ bó nɔ lé, mǐ hɛn ɔ́, mǐ ná yí gbe tɔn nú mi. É ná cɛ́ nú mi lo gbɛ́ gbigbɔ bónú afin ta yi nu.